Vous êtes à côté de moi, je ne t'habite plus. Mais il y a toujours 30 comptes dans cette cage là-bas, elle est toujours pleine comme un œuf. Tandis qu'ici, je suis plus à mon aise. J'entends mieux ce qu'ils disent sur la scène. Ah, et vous comprenez ? Moi, non, rien du tout, je ne comprends pas le patois. Moi non plus, c'est peut-être pour ça que je m'amuse bien. Ah ben, vous allez encore bien vous amuser. Avec ces deux-là, ils vont certainement reparler leur patois. Ah, vous aussi, c'est un petit couteau là. On va parler avec un viux grincheux. Non, mais oh, c'est qu'on va tout finir là-haut, non ? Quand i n'a pas des éfants qui braient dins l'salle, i faut cor que les viux i fassent du scandale. Qu'est-ce qu'il dit ? Je ne comprends pas bien, attendez, je vais leur demander. Pardon, messieurs, pourriez-vous nous traduire ce que vous venez de nous dire ? On dit qu'on nous a butés. On vous dit encore bien les choses. Et en quel langage que vous nous le dites ? Mais patois. Nous, on parle comme tout l'monde à Boulogne, ou alors. Qu'est-ce qu'il dit ? Ils disent qu'ils vont parler patois. Ils parlent pas de moi ? Et pourquoi qu'ils parleraient de moi ? Oh, vous ne comprenez rien. Moi, de toute façon, je préfère m'en aller plutôt que d'entendre encore parler patois. Ouais, bah, c'est ça, allez, foutez l'camp. Oui. Qu'est-ce qui se passe ici ? À qui qu'on avait fait comme ça ? Ah, i a une espèce de drôle qui rentre trop parce qu'on parle patois, voilà.